Putang ina, men! La, la, la. Chupaen ko. Hay, man doon na yung beshi kong iniyo. Siguro nanlalalaki na naman. Subago pa dai nagre-reply. Ano nang ngaran kan taong iniyo? Oh, apodan ko doon eh. 090909. Ay, nagre-ring siya. Ay, ang ako dapat si Beshi. Ano? Simbagon ko nun, day. Hello, sis! O ano? Hain ka? Subago pa ako nagpaparakontak sa imo, di ka nagsisimbag. Yaon ako sa muya, Beshi. Ah, yaon ka man lang dyan sa indo? Iyo. O sige, madyan ako ngunyan ha, halaton mo ako. Madyan ako. O sige, sige, maigdi ka. Sige, see you, see you. Bye-bye. O sige na. O sige, sige. See you, see you. Mwah. Ay, chika-chika na naman iniyo. Ay, sa! Sis! Sis! Ay! Uy! Tiyan na yan! Nag-apod na ako sa imo, sabi ko baga maigdi ako. Ay, ay. Nagpaparagayon ka, paparadakulang pa. Isog duman, isog duman. Ah, isog. Ay. Mano ka maigdi? Sabi ko baga sa imo, maigdi ako, dear. Sabi ko, may chika akes. Ano naman? Bobo, mayo ka man sinabi. Ay, mayo ba? Mayo. Dai. Aram ko, nabaretaan ko kan subanggi. Full booking ka daa, nagpara-booking ka daa. Siguro grabe. Lami kaayo ang booking mo kan subanggi, dear. Di mo lamang ako tinawan. Kung aram mo lang subanggi. Grabe. Di mo man kaya ako inalok. Kadakol boy. Kadakol boylet? Oo. Putang ina mis kaya. Dapat kaya inaalok mo man ako para makakupsing man akes. Dakula pati ang anis. Anis? Tas tiglaog sa'yo. Nilaog dyan? Paano kadakula? Nahiling mo ni. Arog kaini. Ah, kaini kadakula. Nilaog sa puwet mo? Ay, putang ina, mes! Ano ba ganun? Mahal daton. Paano pag nag-udo ka? Tinataktak mo na lang yan. Ah, ganun. Siya naman talaga iniyo. Dapat, kasunod. Aray. Kasunod, aalok mo man ako para maka, ano man ako. Ikaw kaya, loyal ka kay ano? Ki isay? Secret. Dai man. Hayop ka, di ka magpararibok. Loyal man talaga ako duman sa bata ko. Sain man kamo nagdiyaraming subanggi? Basta sa inuman. Ika nagpainom? Siyempre. Ba? Bukayo. Bukayo. Te, ang gusto kong sabihon, bes, ika nagwaras ning kwarta, ika nagpainom sa mga boylet. Siyempre. Tapos, pirang nakupsing mo? Apat? Apat, tapos sarong puwet na buwan? Oo. Ay, putang ina, mes, heaven, heaven naman. Heaven. Siisay man iyang lalaki na binabanggit mo, siguro, pogi iyan. Eh, siyempre naman. Di man ako maano ning pangit. Oh, siisay nani iyan? Si Kenneth. Kenneth? Kenneth, bata. Si Kenneth. Si itong tatuan digdi? Putang ina, men. Bata ko to, dear. Bakit mo tigpatos ako? Yun nga. Ay. Bakit? Eh, ate, totoo yun. Oo, be. Sabi ko lang to, be. Sabi ko, pag bata ko na, di na. Tampo na ako, mana, tampo na. Natukso ako. Dapat, bes, di ka nagpadara, bes. Bata ko na. Nadakulaan ko yung anes. Bukon mo, bes, ibangon ka. Kaya mo ko plastic kang barkada. Aram mo, habo ta ka nang mahiling pon ngunyan. Hayop ka.